Taowa apa sacrifice ne mengpu ma ngohnang hüyangpoi. Ja hatüo ki teman mong hu yoplak jingne tao tamha nunang. Teman siblings are seven of us. Teman kahta nyit nahalan ngohnang. Hatüo nahalan nyit yanlak jingne ünyu apa, noksha kahtalan-e jamloi shangyangki. One winter season me teman shinleng üjinghapu ja ngoh, just one warm blanket, blanket shempu ja ngohyangki. Hüyange teman hayimlan khongkümpu winter season shaji, ünyei ükao nok mepu, apalan nok mepu shuti yeyange jamshe leng ja me shilak ne ngai. Ngoilan hayimlan hatüo ki shiyange apa jinglin yoi yenang hüyangpoi apa teman yaphang me, ümei me hatüo ki phanpha shiyange, wangshamte ye teman hatüo ki, hatüo yaning pongpu teyangki. Pakshao ümei yeshao, haying ümei yahape, seven of us, teman kahta nyit yanlak jingne apa phanphayangki. Hatüo te, apa te kenpulan, inaolan ngohnang. Cooperative Bank Manager apa hu ngohnang. Hospital chaplain ükao i sheko ngohnang. Iman-e kei kei, ongkei ongkei, iman nok me loi tamyange education phayange. We seven of us are proud to say thank you, Father. Apa mongmei pei, apa mongmei pei, hatüo ihu tamnangki. Kenpu-a tao phanne phapu ja, hatüo phanne phatüopu te, üjayonge doctor ne meng, ünyaniye teacher, government servant ne ang, hayimlan khongkümpu MA graduate ne menge tam. That is the love of a father. Apa kentüohpu te, apa yaha yeyingpe phanne phatüopu te, noksha kahtalan kenpu haotüopu te noksha yenokpu, pa ja ne ngohpu-e. Nyih ja hahlak hangwe yenang. Nük üjingha ngohpu te hümyeng hanyange, hatüo me teman hayimlante mei pei hapu ki teyang hatüo sheyange, yonge phanne phapu apa ja ne ngohpu-e. Thank you, Father. Konyak apalan numan-o, hatüo ki phanne phapu ne meng ma, phanne phapu tok te Kahwang yahyange ngohpu ne meng ma, noksha yennang jao. Tüokhei, tenyih apa nyih sha, hatnyoi nyih yom nok peipu ütam ngohnang pei, phanne phapu apa ja ne numan-o mengkei-o she. Hatüo i tamnang.